Mông anai mơi bơni abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, tơlơi khăp jing, mơdah tơlơi yet lĕ ruă ruê, ră anai kơ tơlơi hơdip pơra pô. Anŭn anai kơ mơi kiăng thâo kơ ană ƀuôn sang grăp hrơi mông, grăp lĕ kơ mơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing, mơ̆ng ƀai čin rơmơi ruă ruê. Kơ ƀing Yuan anai lĕ ñu rŭng lĕ dơ̆ng prăk met. Ƀing tơpul mă bruă lĕ dơ̆ng kiăng pơkơdơ̆ng đĭ hăng tlưh ƀing Đảng Cộng sản Việt Nam mơ̆ng thŭn anai. Yua anŭn tơlơi tlưh mơ̆ng tơlơi Đảng Cộng sản anai hiư̆m pă tui mơ̆ tơ mĕt wa. Anŭn tơlơi anai lĕ Yuan lĕ kăn đặt câu hỏi chấm com, chấm tơlơi tơña, suy ngẫm kơ tơlơi ñu pơhiăp anai. Yua anŭn tơlơi hơdip ană ƀuôn sang tơdah ƀu hmâo ôh ană ƀuôn sang pô phŭn. Hăng ană ƀuôn sang tơñu pô, pô phŭn pơ anih lŏn čar Việt Nam. Kơnơ̆ng ƀing mơ̆ng rơngiao kiăng ngă ƀu dưi ôh, tui đăt lăng. Samơ̆ tui yua hơget lĕ ñu tui tuyên bố kơ tơlơi anŭn mơdah đĭ ruă ruê tui ngă. Ƀu kiăng mơnuih mơ̆ng lăm đấu tranh ôh, kơnơ̆ng pơ rơngiao đấu tranh ăt tui lĕ mơ̆. Yua anŭn ƀing Yuan ñu hơget ñu kiăng ngă. Ƀu tơlơi nao blah, jing ñu kiăng blah. Ră anai lĕ ñu kiăng ƀu hmâo blah, ƀu hmâo kơdŏ, kơnơ̆ng ñu nao mơ̆ng tơlơi ôn hòa. Yua anŭn sĭt nik yơh, kơ tơlơi anai ta ƀuh kơnơ̆ng hăng tơlơi cấm vận yơh. Đảng Cộng sản anai ñu thua. Tơdah čar rơngiao ƀu hmâo phỏng vấn ôh tơñu, hmâo pap ñu ƀu hmâo cấm vận ôh, lĕ Đảng Cộng sản ƀu hmâo tơlơi kơjăp, ƀu hmâo tơlơi krŏng ôh, khŏm nao tơlơi cấm vận. Yua hơnai thâo mơ̆, pơ čar tač rơngiao, chi tiết kơ bruă, chi tiết kơ bruă lĕ pơit prăk, pơit kơ̆t prăk mơ̆ng čar tač rơngiao, pơit phiăn Việt Nam, tơlơi anŭn jing lợi chém nao kơ ƀing Đảng Cộng sản Việt Nam. Anŭn ñu lĕ tŏ mơ̆ng anai pơ anăp, tŏ mơ̆ng blan anai, thŭn anai. Ñu ƀu hmâo pơit prăk kơ Đảng Cộng sản, anŭn pơit prăk ană plơi pla ñu yua dơ̆ng tah. Yua ñu lĕ ta pơit prăk, lĕ ta kơ lĕ ngui anai yơh, Việt Nam ñu tơlơi hŏk, Đảng Cộng sản ñu hŏk, ñu đĭ pơyar tơlơi pơhing ƀơ̆ng. Ñu lĕ tŭ prăk tơñu jing, ñu chém brơi tơñu jing. Tui hăng ñu lĕ dơ̆ng hiư̆m pă, ƀu kiăng ană ƀuôn sang tơñu, tơpul tơñu tah gŭ đĭ ôh, ăt tui kơ Đảng Cộng sản ñu tlưh mơ̆. Tui anŭn. Anŭn tơlơi ñu pơhiăp wơ̆t kâo wơ̆t ih mĕt wa ta pơmĭn lăng. Tơdah ƀu hmâo ôh mơnuih lŏn čar, ană ƀuôn sang mơ̆ng plơi pla lŏn čar Việt Nam, ƀing Yuan ñu ƀu gŭ đĭ ôh, hiư̆m pă ñu tui mơ̆. Tui kơ mơi chẩn đoán tơlơi ruă ruê anai. Ruă ruê anai jing tơlơi tui lĕ kơnơ̆ng ñu cấm vận, kơnơ̆ng ană Đảng Cộng sản Việt Nam ñu jia. Ƀu hmâo plơi mơnơ̆ng, ƀu hmâo mơta kơ tơlơi anŭn ñu jia. Samơ̆ tơdah ñu pơhiăp tui anŭn lĕ jing ñu hmâo thời gian. Anŭn yơh, ƀôdah 1 thŭn, ƀôdah 2 thŭn kah ñu tlưh. Tơdah ñu cấm vận, hiư̆m anai ñu cấm vận. Anŭn ta tŭ ĕp rĕ abih bang bruă ñu ngă, ñu lĕ abih bang bruă mơnuih dŏ čar tač rơngiao, thậm chí mơ̆ng Đảng ñu mơ̆ hă anai lăng, suy thoái abih anŭn mơ̆. Nao yua kơ prăk đôč, nao kiăng hmâo prăk blan, prăk mơ̆n đĭ lĕ kiăng kơjăp anŭn lă ƀu ƀuh. Tui anŭn anai trong anai ƀu Đảng ñu lĕ. Lĕ ană Việt Nam, ană Dra, kơnơ̆ng djuai ñu lĕ, tơm ană čô čĕ dŏ abih pơ rơngiao anai. Tui ană Nguyễn Xuân Phúc anai. Tui ană čô kơnơ̆ng djuai Nguyễn Phú Trọng anai. Ông Tô Lâm anai, Phạm Minh Chính anai, Võ Văn Thưởng anai. Ană biă ñu abih nao pơ rơngiao, nao hrăm pơ rơngiao. Tui lĕ lŏn la čar rơngai, yua hơget lĕ ñu ƀu wơ̆t hrăm ôh lŏn čar ñu. Nao pơ čar arăng, yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai jing. Hơnai lĕ ñu đom hnưh kơ čar tač rơngiao lu mơ̆. Mơ̆ng tin tăm yơh, prăk. Kơnơ̆ng lĕ ñu nao hăng tơlơi phiăn tăm lĕ brơi thu hồi abih prăk, mă lĕ abih prăk lŏn čar Việt Nam đom hnưh anŭn, Việt Nam sập lŏn tơ̆k. Yua anŭn Đảng Cộng sản Việt Nam ñu huĭ biă mă yơh kơ tơlơi suy thoái về kinh tế, suy thoái về tiền tệ. Anŭn lu arăng tơña đặt câu hỏi hiư̆m pă lĕ arăng blah Đảng Cộng sản ñu tlưh? Hiư̆m pă Đảng Cộng sản anai arăng cấm vận ñu hă tlưh? Ƀu hmâo. Jing điểm chốt ñu lĕ tui ta ƀuh tui ñu ruă ruê hmâo tlâo kơtrĕč. Trĕč sa, brơi ană ƀôn sang rŭng. Tuh prăk ană ƀôn sang rŭng. Trĕč dua, brơi ană ƀôn sang tố cáo tơ ñu. Ñu tlâo, ană ƀôn sang ƀu mơ̆ng ngă ôh, kơnơ̆ng mơnuih pơngao. Ñu siết nợ ñu. Mơ̆ng anŭn ñu sŏp hĭ đảng tơ ñu. Hơnai riêng ñu đom mơnuih čăt ñu mơ̆ng tỷ mơtam, hàng nghìn tỷ anŭn. Đom mơnuih thế giới cộng sản hơnai. Laih dơ̆ng tơ ñu tham nhũng, tham ô, ai mơ̆ tơlơi sun ngăn. Riêng kơ nhập siêu ñu đom 28 tỷ đô la. Đom nhập siêu nè. Anŭn yua kơ nhập siêu ñu đom tơm anŭn pơpă ñu nao prăk. Laih dơ̆ng prăk quốc phòng ñu anai hơnai dơ̆ng hiư̆m pă. Sô sô mă ai mơ̆. Prăk quốc phòng ñu hơnai či ƀai ñu lĕ. Prăk quốc phòng ñu riêng mă 2022 truh 2023. Ñu yua suy thoái nghiêm trọng kơ tơlơi prăk quốc phòng ñu. Kơ prăk quốc phòng kơ ñu ngă, prăk quốc phòng lĕ kơ ñu djru ƀing ling kahan anai. Djru ƀing mă prăk công chức nhà nước anai. Laih dơ̆ng ling kahan nhất, ling kahan ƀing cơ động, công an, djăp ngành. Ƀu djăp prăk ôh. Anŭn ñu ƀuh ñu đóng thuế ană ƀôn sang kơ anai ñu mă rơdêh, rơdêh pla anai ñu thâo. Ñu mă rơdêh mơ̆ng ană ƀôn sang, mă ană ƀôn sang nao pơ hma. Ñu thu hồi lŏn, laih ñu sĭ hĭ dơ̆ng čang hmâo prăk bồi thường lĕ anŭn. Săm kăn djăp lĕ. Trung Quốc siết nợ lơmơr anai. Hăng cộng sản Việt Nam anai. Ka ƀu lĕ Campuchia, Lào. Riêng Việt Nam lĕ hăng thế giới anai đom mơnuih. Hăng nhất Mỹ ñu đom mơnuih. Riêng arăng thưởng tơ ñu lĕ ñu nao arăng brơi hiư̆m pă. 50.000 đô. 100.000 đô. Thậm chí 1 tỷ, 2 tỷ arăng brơi thưởng tơ ñu. Săm prăk pơpă ñu nao. Ñu ƀu hmâo xây dựng kơ xã hội. Ñu xây dựng kơ ană ƀă ñu pô, ñu mă prăk ñu čĕ čŏt tơ ñu hmâo 10 čô năm, năm tơm 10 čô tơ ñu ƀăng kơ nội bộ đảng anŭn hiư̆m pă. Ñu pha čĕ čŏt tơ ñu đôč. Ñu ƀu thâo djru kơ ană ƀôn sang ngă jơlan. Ƀôdah đầu tư anai đầu tư adih hmâo. Anŭn tui ta ƀuh tơlơi ruă ruê anai lĕ jing. Hơnai lĕ kơnơ̆ng cộng sản pơ anai kơnơ̆ng arăng siết nợ kơ ñu, ñu dlưh yơh. Ƀu hmâo hrŏ asar pơphao ôh. Akăn tơlơi pơhiăp lĕ. Ih ƀuh. Arăng ngă hơdră anai. Anŭn tơlơi pơhiăp anai kah čin tơlơi mơ̆i, kah čin tơlơi mơ̆i kơ ñu ƀing luăn đang kơ ñu ruă ruê anai kơ mơi hmư̆ mơi tăk lĕ ruă ruê kơ lĕ kơ ană ƀôn sang kơ thâo mơ̆ng kơ anai. Anai lĕ jing lơ pluh năm, mơguah năm mông ƀĕm đah. Anŭn wơ̆t kâo hăt ih ayŏng adơi plơi pla ta kơsem lăng, hiư̆m pă Yuan. Ta lăng mơ̆ ta tơlơi kơnuk kơna đảng cộng sản hmâo đom mơnuih ôh tơlơi, hmâo đom mơnuih lu mă. Tui hăng ñu ngă ană ƀôn sang ta anai ñu yua vay tín dụng đen. Ih ƀuh, tơlơi vay tín dụng đen anŭn. Laih dơ̆ng lăm 1 triệu ƀă ñu mă. Lăm 1 triệu sa hrơi lĕ ñu mă 200. Lăm sa blan ih ƀuh prăk. Tín dụng đen. Pơ ñu mă prăk čăt rơngiao hiư̆m pă. Prăk rơngiao ƀu hmâo. Lãi lu ôh săm ñu đom sui lui sui thun. Hiư̆m pă. Ƀuh. Ñu nao lãi mẹ lãi con yơh. Mă mơ̆ng anŭn kah. Arăng ƀuh lĕ kơtĕč mơdreh ƀing đảng cộng sản ñu jơsŏp. Tui tơlơi arăng siết nợ tơ ñu. Mỹ siết nợ mơ̆, Prăng siết nợ mơ̆, Trung Quốc siết nợ mơ̆. Mơ̆ng anŭn deh. Ñu ƀu pĭt lĕ nao. Hăng anŭn anai, anŭn ră anai ñu hợp tác lu čar lĕ ñu kiăng đĭ kyar lu mơ̆ kơ prăk ngăn. Săm càng ñu hợp tác lu, anai càng suy thoái lu mơ̆. Càng hợp tác lu, càng lu mơ̆ ñu čan prăk. Nao pơ Mi čan prăk Mi mơ̆, nao Campuchia ñu čan prăk Campuchia mơ̆. Nao Đài Loan ñu čan prăk Đài Loan. Anih ƀai kang nao ñu čan sel đôč. Yua anŭn anai hơnai lĕ ñu prăp met ñu jơt lưh đảng cộng sản ñu anai. Yua anŭn mơnit wa ih ƀôn sang tơlơi khăp ih, mơguah anai mơ̆n tah, tơlơi biă mơnit nong, thâo kơ ană ƀôn sang kơsem lăng, đảng cộng sản hiư̆m pă hơč tuan kơ ñu kiăng kra. Lŏn ala kơ ñu pô, wơ̆t ană ƀôn sang kơ ñu kiăng ngă kơ ñu anai. Ñu hmâo kơtĕč. Sa, ană ƀôn sang rŭng, dua. Laih dơ̆ng hăng tơlơi arăng tuh prăk, arăng ƀu kiăng ƀu ĭt prăk ñu, rŭng tlâo. Laih dơ̆ng arăng siết nợ tơ ñu, tơyơ̆ siết nợ đảng cộng sản Việt Nam ñu jơt lưh. Ta kơsem lăng mơnit tah. Anai ta ƀăn ih ƀu lăng.